Chin Connection a thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini May ni 24, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awmi pawl tla cu, raldo bawm ding ih feh CNA ralkap an thlang thei hrih lo. Pastor le upa in CNDF le CDF Hualngo zangfah an dil. Matupi ah bike le mawtaw thu ah thlun ding dan an suah. Ralhrang kem lai in ralthuam tampi laksak. 2025 kum cem ah hrilawknak tuah an tum ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngaisak dingin kan lo sawm. Raldo bawm ding ih feh CNA ralkap an thlang thei hrih lo. Ramsung zinzoinak tuah feltu pawl cun Kali ihsin Chin ramkulh lam pan in hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl kan do ve ding a si, tiah raldo bawm ding ih fehtu CNA ralkap pawl cu tuihsun ni tiang raldonak hmun ah an thlang thei hrih lo ih an mangbang thu le lamzin an hlo lampang a si pei maw ti an thinphan thu a hnuai lam vekin an tarlang. 2025 kum May ni 20 sun ah Chinland Council, CNF, CNA ralkap pawl cu CNO, CNDF hliakhlainak check gate hmun pakhat ihsin fehlan an siang lo, tiah kan dungzarh sungah khan hmunram um thuthang pawl ih ngammi hmuh a si. Thil thlen dan tla cu hitin a si. Chinland Council, CNF, CNA ralkap minung 17 pawl cu a liamcia May ni 20 sun padir ah CNO, CNDF ramri hliakhlainak check gate pakhat ah an feh ih Chin ramkulh Tonzang khuapi lamah raldo kan bawm ding a si, tiah an chim. A tlun ih lamzin tla cu May ni 18 zan Chin ramkulh Falam peng Khawthlir khua ih sawmnak vekin a fehtu CNDF Commander in Chief tel in rinsanmi paralṭha pawl cu Chinland Council sungtel CDF Hualngo ralthuam kai pawl in Kawtsei gate an kanter siang lonak hmunram a si ruangah Tonzang khuapi le Taingen lam fehnak hrang lamzin a naisawnnak cu an khih hmuh nain CNA ralkap pawl cu feh duh loin a tlun ih khuahruaitu inn ah zan khat an riak. May ni 21 zinglam ah CNA ralkap pawl cun CNO, CNDF ih ṭuanvo neitu pawl hnenah phone thawn an biak sal ih CNO, CNDF ramri hliakhlainak check gate kan dingin an dil sal. CDF Hualngo ralthuam kai pawl buainak a si ruangah a tlun ih lamzin hman a remcan lo thu an sim ih a dang lamzin ihsin feh dingah an sim nain CNA ralkap pawl cun lamzin an theih lo ruangah le map an zoh thiam lo ruangah Falam khuapi sungin feh dingah lamzin an khih hmuh nain tuihsun ni tiang raldo bawm ding ih feh CNA ralkap pawl cu raldonak hmun ah an thlang hrih lo. CNDF hliakhlainak check gate ih pehtlaihnak kan tuah tikah CNA ralkap pawl cu dunglam ah an kir sal ih khua pakhat an thlen hnu ah CNA tlunlam upa pawl hnenah phone thawn pehtlaihnak an tuah tiah kan thei. May ni 23 sun CDF CDM Siyin pawl ih an thusuahmi sungah cun Kali khuapi ihsin Chin ramkulh lam pan in hmunram nor ralhrang ralhmai sialtu pawl cu hmunram um ralthuam kai pawl a simi CDF CDM Siyin, PDF Zolen le KKG pawl in nasa tukin ralhrang an rak do. CNA ralkap raldo bawm ding ih fehtu pawl an thlang hrih lo thu CDF CDM Siyin ih an thusuahmi sungah a lang fiang zet. CNDF ralkap pawl khal May ni 23 zan ah ralhrang do dingin Taingen an thlang tiah kan thei. CNDF telnak Chin Brotherhood pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi an lak thei hnu ah tuihsun ni tiang Falam khuapi sungah poihruak thu lo ahcun Falam khuapi sungkan in lamzin zawh an siang hrih lo nain a liamcia May ni 20 sun Kampani davawknak ihsin a ra tlungtu CNA ralkap hriamhma ngahtu minung pariat le KKG ralkap hriamhma ngahtu minung paruk tel in minung 20 hrawng cu mawtaw pahnih, thil phurnak mawtaw tum pahnih thawn Falam khuapi sungkan in an fehter, tiah ramsung zinzoinak tuah feltu pawl cun an sim. Pastor le upa in CNDF le CDF Hualngo zangfah an dil. Chin ramkulh Falam peng sungah ralthuam kai pawlkom a simi Chin National Organization, CNO, CNDF le Chinland Council sungtel CDF Hualngo, HPO, CDF Hualngo karlak ah a ranglam in tonawknak nei dingah le a naihniam awmi rualremnak tuah dingah Emmanuel Christian Committee, ICC cun dilngennak an nei. ICC dilngennak an tuahmi sungah cun a liamcia May ni 22 sun ah Lensut, Pang, Lairal le Hualngo tlang tluan ih um khua 14 sung ih pastor minung 16 le Kawhhran upa minung 21 pawl cu Chin ramkulh Falam peng Saṭawm khua ih SYA Hall ih thurelnak an neih hnu ah Emmanuel Christian Committee, ICC tiah pawlkom kan din. Kannih ICC pawl ih dilngennak kan tuahmi sungah cun CNO, CNDF le HPO, CDF Hualngo hruaitu pawl dinhmun in a ranglam in tonawknak nei dingah le pawlkom pakhat le pakhat karlak ah hmuh awk thiam lonak, theihthiam awk lonak le rualremnak thuhla rel dingah le unau mah le mah karlak ah ralthuam hriamhrei hmang in thisen suah awknak tuah lo dingah zangfah dilngennak kan lo neitu a si. Cuih tlunah a cang thei a si ahcun tualsung mipi pawl i umnak khuapi le khuate pawl ah ralthuam meithal le uniform famkim thawn lut suak lo ding, ṭuanvo la in hmalaknak nei lo dingah le mah le mah karlak ah rualremnak le remdaihnak a siatter theitu online parih ṭongkam le cangannak pawl cu kap hnih hruaitu pawl in nemhnget cih men lo dingah forhfialnak kan lo nei duh a si. Cuvekin ICC dilngennak catlap pawl cu May ni 23 sun ah kap hnih pawlkom pahnih a simi CNO, CNDF le HPO, CDF Hualngo hnenah kan kuat fel zo a si, tiah ICC cun dilngennak an kuatmi sungah an ngan khum. A liamcia May ni 22 sun Falam peng Ṭio i an kaihmi rittheih sii thu pawl tlunah a dang thuhla pawl ruangah tufang CNO, CNDF le HPO, CDF Hualngo karlak ah nasa tuk in hmuh awk thiam lonak a suak. Thungai i kan sim a si ahcun Chinland Council CNA ralthuam kai pawl hin CDF Hualngo pawl cu tukforh in Falam peng sungah khuapi din an tum. Hihi a cang thei lomi a si i CNA le CDF Hualngo anmah tein an tuahmi dan hrampi men hin Chin ramkulh zatein a huap thluh thei lo i Chin ralthuam kai pawlkom dang pawl i theihpimi khal a si lo. Ṭhenṭheknak a tuahtu le tualsung mipi hriam rerotu pawl cu an hmalaknak a hlawhtling cuang lo ding, tiah ṭuanvo neitu pawl cun an sim. Matupi ah bike le mawṭaw thu ah thlun ding dan an suah. Chin ramkulh Matupi khuapi sungah cangsualnak in tualsung mipi nunnak liamtu an um zo ruangah keli nei mawṭaw pawl dinhmun in nai 1 ah kilometer 20 tlun mawng lo ding timi tel in thlun dingmi dan le dun 14 telmi thawn Matupi khuapi kilbettu MRO, Chin Defence Force, CDF Matupi cun May ni 24 sun ah thusuahnak an tuah. Cuih an thusuahmi sungah cun kum 16 hnuai nauhak pawl in mawṭaw le bike an mawng thei lo. Matupi khuapi sungah zamrang tuk in keli nei mawṭaw an mawng thei lo pei. Bikhiahmi kan tuahmi caan sung lawngah nan hmang ding. Mawṭaw pawl hi zinglam nai 5 ihsin zanlam nai 8 tiang lawng nan hmang pei. Bike pawl cu zinglam nai 5 ihsin zanlam nai 9 tiang nan hmang thei pei. Mawṭaw le bike pawl cu exhaust pipe nan bunh thluh pei. Original exhaust pipe lawng nan bunh pei. Workshop tuahnak hmun si lo a dangah aw ring tukin lever nan ṭin lo pei. Vorhlam kap i feh a si ding i vorhlam kap i colh a si pei. Colh a ngah lonak hmun ah nan colh lo pei. Khuapi sung lamzin ah minit 20 tlun nan colh lo pei. Raldonak vanzam ruang i thinphan a um lai ah minit 15 sung nan cawl thluh pei. Bike le bicycle in thing, rua, thir tluan nan phur lo pei. Khuapi sungah mawṭaw pathum artlang in nan colh lo pei. Lamzinpi ah mawṭaw mawng nan zir lo pei. Khuapi sungah mawṭaw tum pawl in hmailam i fehmi lan tum in nan tlan cak lo ding i zuamawknak vekin nan mawng lo pei, tiah Matupi Revolutionary Organization, Chin Defence Force, CDF Matupi cun an thusuahmi sungah an tarlang. Hi thu ah MRO, CDF Matupi General Secretary Ku Bawi Uk cun ralhrang kut sungin khuapi kan lak thei hnu ah a tam sawn cu lamzin a hngetkhoh lonak khal tel in brake pauhnak telin accident-nak ruangah nunnak liamtu, hriamhma ngahtu mipi minung 10 tlun a um, tiah MRO, CDF Matupi i General Secretary Ku Bawi Uk cun a sim. Ralhrang camp la in ralthuam tampi laksak. Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak ralhrang thazaang mipum 100 tlun pawl i umhmun khuarnak Balet Du camp cu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an la thei. Cuih tlunah ralhrang minung tampi an thenfai thei i ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi an laksak tlunah ralhrang hrekkhat pawl cu Thailand ram ah an tlan hlo thluh. Kayin ramkulh Kawkareik peng, Thailand le Myanmar ramri pehtlaihawknak Balet Du khuakiang i ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu KNLA hohanak in dothlangnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin felfai tein an la thei i ralhrang hrekkhat khal Thailand ram ah an lu le taw hman mang loin an tlan hlo thluh. Kap hnih karlak kapawknak ah ralhrang lam mithi an tam vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tampi kan laksak ngah, tiah ralhmai thuthang cun May ni 24 zinglam ah an sim. Karen National Liberation Army, KNLA ralhmai thuthang i an sim dan vek a si le May ni 23 zanlam nai 5 hrawngah ralhrang council pawl in hngetkhoh zet i umhmun an khuarnak Balet Du camp cu KNU Brigade 6 pawl i hohanak in Karen National Liberation Army, KNLA pawlkom KNDO le tualsung mipi kilhimtu ralkap, PDF pawl ṭangkhawm in ralhrang camp pi cang an la thei. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a tlun i camp lak doawknak an fehpimi ah ralhrang council lam minung tampi an thi i ralhrang council pawl hnen ihsin raldonak ralthuam tampi an laksak tlunah ralhrang hrekkhat pawl khal Thailand ram lamah an tlan hlo thluh. Ralhrang camp sungah ralhrang ruak pawl hmuh thei dingin a um. Ralthuam tlai mipi ralkap kut i pe awtu hi ralhrang minung 20 tlun an si i Thailand ram i tlansuaktu ralhrang minung 25 an um. A tlun i ralhrang council pawl umhmun khuarnak ah hin ralhrang thazaang mipum 100 hrawng an um. Tufangah ralhrang council pawl cun an camp suahsan in an tlan hlo thluh i hramlak cicin thlaithlaknak hmun i relhthuptu khal an um. Tu hi ṭangkhawm mipi ralkap pawl in hmunram thenhlimnak an tuah rero lai i ralhrang tlansuak i relhthuptu pawl khal an dawi i an thenfai vivo tiah kan thei. Thailand ram i hrambunmi Matichon thuthang pawl i an sim dan vek a si le KNU Brigade 6 pawl i hohanak in ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council pawl umhmun khuarnak Baletdu camp an lak hnu ah ralhrang a thimi, a tlansuaktu le thidok nungan i hriamhma ngahtu ralhrang minung 60 tlun an um i camp suahsan i tlansuaktu ralhrang pawl hi Thailand ram sungah an thleng tiah kan thei, tiin Thailand ram sung i hrambunmi Matichon Media cun an sim. KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sung i an lak thei zomi Baletdu camp hi a liamcia 2022 kum March ni 27 sun ah dothlengnak sualtu pawl in ṭum khat a rak laksak zomi a si. Cuih camp lak doawknak an fehpi lai ah ralhrang minung 60 tlun a rak thenfai. Cuih hnu thuneihnak latu ralhrang council pawl cun umhmun an khuar lawknak cu luhcil i an do hnu ah umhmun an rak khuar salmi a si. Asinain kum tampi umhmun khuar thei loin ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun 2025 kum May thla ihsin a ṭum hnihnak camp lak doawknak an fehpi hnu ah a tlun i ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu 2025 kum May ni 23 sun ah ralhrang council kut sungin felfai tein an lak thei salmi a si. Tufangah Tebawbu khua i ralhrang council pawl umhmun khuarnak Tebawbu camp cu KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in an kulhbet thluh zo i a rei hlanah camp khal an la thei ding. Cuih tlunah Wale Military Strategy, Kanele camp, Thika Pale camp, Ukarik Tha camp pawl khal KNLA le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun khui hmun ah ralhrang council pawl tlan thiam lo dingin an kulhbet thluh zo i a rei hlanah ralhrang council kut sungin camp pawl khal an la thei ding a si, tiah KNLA ralhmai thuthang cun an sim. 2025 kum cem ah hrilawknak tuah an tum. Myanmar rampi hrilawknak cu tui 2025 kum cem ah kan tuah ding i hrilawknak kan tuah ṭheh ve tein hluttaw a dinsuah theinak dingah tuisin hmalaknak kan nei zo a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Anih cun Myanmar rampi hrilawknak thu thawn pehpar aw in party democracy hrilawknak cu a rang lam i kan fehpi theinak dingah tuisin timtuahnak kan nei zo i tualsung mipum cazin khal kan siar thluh zo ruangah tui 2025 kum cem ah kan tuah ding a si. Cuih tlunah a thianghlimmi hrilawknak kan tuah theinak dingah vote kan pek tikah electronic voting machine thawn vote pek dingin timtuahnak kan nei zo i cuih electronic voting machine thawn vote kan pek a si ahcun vote siar sual khal a um nawn lo ding. Hrilawknak kan ṭheh hnu ah union level thawn ramṭhen ramkulh hluttaw kan kawhcih theinak dingah hmalaknak kan nei zo a si. Tluang zet i hrilawknak kan neih theinak dingah kan zaten kan ṭuantlang pei uh. Vote kan pek tikah dik zet i kan pek theinak dingah ramkulh fate le khuapi pawl ah aiawhtu palai pawl thlah a ṭul ding i ralhrang dinhmun in a ṭhangsomi le hrilawknak kan tuah theinak dingah kanmah in ziangkim ṭuanvo kan la thluh ding a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Myanmar rampi hrilawknak ah hin Chin dothlengnak sualtu pawl tlunah ralthuam kai dang pawl khal in an dokal i cu laklai ah Chin ramkulh aiawh in party pathum pawl cun Myanmar rampi hrilawknak i zuam ve an tum thu Ralhrang Council kut hnuai i Election Commission pawl cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.